Aññí hoitó saidde, maa bafottún fuain sáinde ki hók fa? Huzure hoiyé dé, maa bafe fuain sáindottún ki hók fa? Aññí hoitó saidde, maa bafottún fuain sáinde ki hók fa? Allah pak forwardigare alome Kurane pak or maze formadde, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق." ولا تقتلوا, Allah pak forwardigare alom Kuran or maze formadde, tuáñra kotol no goriba, kotol no goriba. أولادكم, nizor nizor fuain sáindore kotol no goriba. خشية إملاق, fokirir dore, muhtajir dore, nizor fuain sáindore kotol no goriba, nizor fuain sáindore kotol no goriba. Musolmanor jamaat ol, fokirir dore nizor fuain sáindore kotol goredde manúc asé né nai, hoó sai? Asé né naki nai? Musolmanor jamaat ol, bosór biyani maiya fua uggwá kene biya gorilam, en hoiyore obijug goredde manúc asé né naki nai? Fottek bosór bosór kene, 1 bosór uggwá uggwá bade abar hamar zaibo, abar fua ferot zaibo. En hoiyore difu mariyore fuain sáin felai dedde manúc okkol añárar Rohingyar bútore asé né naki nai, ó bái? Musolmanor jamaat ol, fua zodi feçot ói giyé dé óile, maa zodi mara zaibar acongka tar dé óile, otoba fua agor uggwá mara zaibar acongka tar dé óile, musolmanor jamaat ol, coriyote hoódde fua ibare honókkan bebosta gora zaibo, tojrubakar daktor óiye dé óile, honó uggwá Islamic daktor óiye dé óile, tuáñr fua iba zodi feçor maze raikké dé óile, noóile tuáñr fua agor uggwá mara zaibo, otoba tuáñr bou mara zaibo, en zodi hoódde óile, 4 mac furaibar age maher daktore zodi hoódde óile, felai di fariba. 4 mac furaibar age feçor maze zodi uggwá Islamic daktor, maher daktor, tojrubakar daktor, fosikkon faiya daktor zodi hoó, 4 macor age daktoror fokkottún injekconor maiddome, difur maiddome ze honókkan bebosta goriyore fua ibare honókkan bebosta goron nan coriyotor maze ki asé bái? Jaiz asé. Ar zodi 4 mac furai giyé dé óile, honó uggwá fua tuáñlla buli felai don nan jaiz nai. Maa mara zaibo hoiyore daktore hoódde óile felai di no fariba. Fua mara zaibo hoódde óile agor uggwá tar fore felai di no fariba. Kiyólla hoói, karon fua ibattún bútore jan aigiyé dé tolla felai di no fariba. Coriyotor masala alem ulamattún zaiyore fusar goriyore zani rakiba. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Mumin okkolore Allah pak forwardigare alome formadde, tuñí zodi no zano, zane dé alem ulamattún zaiyore jiggas goriyore, fusar goriyore tuáñr zibonore tuñí fit gori loiba. Bibinno manúc okkole baf mara, maa mara zaibo dé honó acongka nai. Fua mara zaibo dé endilla honó acongka nai, bekkín thík thák táibo dé. Bibinno manúc okkole fuain sáin zin felai dir. Allah formadde, tui fua felai de, odde zak zak, fua un loiyore hoiyar horar moto fua loi ki gorim buli hoi. Fuain sáin felai dibar odde, dua biyayore hossa din no farir, hossa biyayore añí kibabe hossa diyum, fua ibare kibabe añí forisalona gorim hoiyore dor odde bái. Allah formadde, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Fokirir dore fuain sáindore kotol no goriba, fokirir dore fuain sáindore kotol no goriba. Kiyólla hoói, karon tui hába odde no, itarare añí hábai de tolla. Fuain dolla rizikor bebosta hone goró dé? Mallar nam kettira ni? Hone goró dé bái? Allah goré dé. Tuáñra hone hába? Allah hába dé. Allah formadde, نحن نرزقهم. Añí tarare rizik di. وإياكم, hás gori tuáñrare yó rizik di. Tarare yó zodi añí hábai dé óile, tuáñrare yó zodi añí hábai dé óile, tui kiyólla moskane tension goriyore, fua difu mariyore, injekcon goriyore felai dili? Allah formadde, duniyar maze sum goriba, ahérator maze aiba de, tor dhikka bondar darar olai uzu gori felaiyum. Honó hoiyé dé, Allah formadde, نحن نرزقهم وإياكم. Allah pak forwardigare alom formadde, ó fua felai de óinna baf okkol, ó fua felai de óinna maa okkol, tuáñra sinta goró, tuáñra sinta goró. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Allah formadde, زمین پر گھسیٹ کر چلنے والا جتنے جانور ہے, zominor maze buke se suraiyore soloinna zeto janwar asé, fottek janwar olla rizikor bebosta, rizikor muhaiya añí 500 bosór age óite bebosta gori rakí. Tui kiyólla tor fua rizikolla buli sinta goriyore injekcon mari de hoó sai? Allah sogot ongul di di hoó dé. Ibá óilde duniyabí etebare mufassirin ekram ókkole formadde, endilla fuain sáindore injekcon mariyore felai don nan, tui felai do odde óile tuáñlla buli kiyamotor moidanor maze kothin azab asé, huciyar táiba. Ek nombor tofsir óilde ibá. Dui nombor or maze mufassirin ekram ókkole formadde, uggwá óilde lofzi turor uore, zahiri turor uore kotol gora. Fua ibare zodi kotol goijjé dé óile, fua iba jonnotot zaibo naki jahannamot zaibo? Mane kene ebbe kobristan. Fua iba jonnotot zaibo naki jahannamot zaibo? Ziba fua ferot táide, onor injekcon mariyore ziba fua mari felaila, 5 mac fore, 6 mac fore, 4 mac fore, ze fua uggwá mari felaila, fua ibar Allar list or maze, bondar list ot uiththé dé óile, fua iba jonnotot zaibo dé iyanor maze hono sonde asé? Hono sonde asé? Nai. Tobe baf fua zaibo, Allah zodi maf gori no dóre, baf fua zaibo, jahannamot zaibo. Ibá uggwá point, gom gori hiyal goriban. Ibá uggwá point. Dui nombor or maze, e hotágan bam faisar mur or maze raiban. Dui nombor or maze areggwá tofsir gorédde mufassirin ekram ókkole, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Fokirir dore, fuain sáindore kotol no goriba. Foran tákiyore uggwá kotol gora asé, foran rakiyore uggwá kotol gora asé. Foran rakiyore kotol goronor mani óilde musolmanor jamaat ol, fuain sáindore cikka no di, dini cikka no diyore awam banai fela. Fuain sáindore dini cikka no diyore awam banai felon. Añárar bácat hoile elom sára banai felon, jahil banai felon. Ibá aró uibattún bare marattok, ibá uibattún bare boro kotol en hoó dé. Nauzubillah hoiban na ba? Héngori sona. Gorom maze tin nombor ot asé bái. Fañs cót maiya fua asé. Maiyafuain táile añárar somazor maze beci tension goré. Asolor maze maiyafuain táile góror maze beci borkot ói. Asolor maze maiyafuain táile góror maze tiañ foicá no furé, biakkinor maze borkot táke. Gór duar beci tension sára, honó dóronor tension sára cántit táke. Ói né naki noó? Maiyafuain táile, borkot beci táile, en hoiyá, Allar maze unóre ar maiyafuain dito ya, górgan boc tánda zaito, kiyólla bára na. Maiyafuain uno nomaz fori ore Allar hañse dua goré, "Ó Malik, añí Allar bafe fura din en gorí ar hosto gorí, Ukiya zaiyóre, Kut Bazar zaiyóre, tiañ foicá hamaiyoré góror maze raikílum." Bibinno maiyafuain ól asé dé, baf góror maze góli ibar sáte sáte toratori hór sór gin gorí loiyóre gorom fanir bebosta gorí, nizor bafore cúndor gorí gusól goráiba dé, hána finar bebosta gorí di, fanir maze neçaiyóre théng siba cúru goré, ar uggúa matár uottún zaiyóre matár sul tani dé, "Ó abbu, tuñí to honó bicóye dé hoós na." Musolmanor jamaat ól, maiyafuain ól, góror maze uggúa boro óilo, duwa boro óilo, tinna boro óilo. Boro dóronor endilla camir bebosta nái. Fua ibáye endilla, maiyafua ibáye hañdi hañdi Allar hañse dua gorér, "Ó Malik, añár bafottú aziya tiañ foicá táite bóli zoutuk diyóre, Allah, biyar bebosta gorí ditu. Ó Allah, añár bafottú zodi tiañ foicá táite bóli cúndor gorí uggúa Maulana sáheb zamai dibolla bebosta gorí fari ditu." Ó Allah, añár góror maze tiañ foicá no tákonor harone aziya añáttu góror maze bura ói zagói fored dói, sógor faní felat dói. Allah Pak, Porwardigare Alom, maiyafua ibar duare bóle kobul goríyore góror maze borkot nazil gorí. Musolmanor jamaat ól, 3 nombor tuwa fañs maiyafua, fuainore ekzonore adá kelasot fora, ekzonore 2 kelas, ar ekzonore 3 kelas fora. Kiyólla hoói bára na, hoóde théli théli ore Ingrazir maze nam lekí fare dóile, ítar uddá beton 11000 óite 12000. Uggúa Maulana sáheb mufassir boinné dóili, muhaddis boinné dóili, uggúa madrasar maze 6000 beton fa zai. Eçe yó 3000 tiañ baikká táke, ar 3000 loi kibábe gór salaibo hoó sai. En hoiyóre fua ibáre fonná no fora, dini fonná, dini elóm no fora, dini elóm no foraiyóre fua ibáre Amerikar maze doktori banailo, fua ibáre boro dóronor jeneral cíkkito banailo. Banai baade kiyamotor maçor maze musolmanor jamaat ól, fua ibáye fosím hoikkán no zani, nomaz kibábe fore no zani, London ottún fonná fori ailo. Londonor maze ze cómot maze daktor boner, bafe bóle gorbo goríyore hoódde, bafe bóle fohór goríyore hoódde, "Ó Maulana sáheb, ó Imam sáheb, tuáñttún to fañs fua asé, fañs fua fonná dila, fañs fua madrasar maze dila, tuáñr beton hodún?" En zettót maze hoóilo, "Añár beton óilde 4000." "4000 beton fore tuáñr fua zodi alem boinné dóile, tuáñr fuar to beton 4000 ba 3000. Tuñí zen zibon hárar, tará yó zibon háraibo de hosto gorí." Musolmanor jamaat ól, daktor ibáye hoódde bóle, "Añár fua endilla Londonor maze daktor banaibolla bóli ore fatailam. Añár fua zodi endilla daktor boni ore Bangladecor maze zodi soli aiyé, e duniyar maze Bangladecor hono ekkán hospitalor maze zodi join ói fare, añár fuar beton óibo de 1 macor maze 4 lokko tiañ, 4 lak tiañ beton loiyóre za mone hotá aibo, za loito mone hotá loi faribo. Añára yó cúkot foriyum, añár fua yó cúkot foribo." Hone hoiyé de, bafe hoiyé de, Maulana sáhebe hoódde, "Ó daktor sáheb, tuáñr sualor juab dibar moto añáttu honó dóronor juab nái. Añár juab ziba asé, iba tuñí bout din baade faiba. Tuáñr fua zettót maze dece soli aibo, tuñí otometik tuñí juab fai zaiba." Hone hoóilo de, ó Maulana sáheb hoódde, "Añáttu juab nái, tuñí otometik juab faiba, ekka sobor goró." Musolmanor jamaat ól, gom gorí hán kúli fúniba. Fuare madrasat dito hoile ziba tekka na, ziba leng mikká, ziba ciñça mikká, iba madrasar maze di. Fuar zodi ekka tol fikar mikká ói dóile hoóde, "Ítare 10 kelas fora foribo," en hoiyóre maza fonná fora cúru goré. Musolmanor jamaat ól, gom gorí fúniba. London ottún zettót maze mastor sáheb daktor boniyóre soli ailo. Daktori goríbolla bóli ore hospitalor maze join óilo. Join óiyore bóle aste aste daktori gorer, 5 lak tiañ dóri hámar óibo. Hámar de cómot maze biya cádi goráibolla bóli beggúne forikolpona gorer de cómot maze. Bafe bóle fusár gorílo, "Ó fut, córmor honó hotá nái. Tui ekka gorí añáre juab do. Toré añára uggúa biya goráibolla bóli sai, tui razi asós ni, sai de tui razi asós ni?" En zettót maze hoóilo, musolmanor jamaat ól, fuaye hoódde bóle, "Asolor maze añí hoito sai de biya cádir cómot tiañ foicá yó kessú hámailam." En hoiyóre bóle bafore hoódde, "Thík asé, bou uggúa só goi." En zettót maze hoóilo, bafe bóle hoódde, "Thík asé, agami ailiya bou saibolla sai de." En zettót maze hoóilo, fuaye bóle hoódde, "Zomanar maze goruttún fusár gorí al zura fore. Ó abbu, bul no gorí, añáttún fusár goró, añí biya goríbolla uggúa maiyafua thík gorí raikí." En hoiyé de, bafe hoódde, "Fut de háit faribi, añárattún zodi háitte dóre, tottún háitte dóre biya gorí faribi." En hoiyé de, fuaye bóle, "Abbu, toré no hoiyum, babire añí zanai diyum," bóli hoóilo. Babire bóle zaiyóre hoódde, "Ó babi, añí to biya goríbolla uggúa maiyafua thík gorílam. Londonot táite óite thík goijjí, añí 3 bosór de ibar loiyóre añí rong nombor maze hotá hoi." Iba hoódde, "Honnúa hoi faro né?" "Añár hála ebbe cóñço ziba asé, ibare biya goríyo." Hála uggúa ebbe cóñço asé, mar bóin cóñço wa. Ibar loi bóle 3 bosór mobail di zugazug goijjé, ibar loi biya goríbolla bóli ore bafore prostab diyé de, hál loi. Sairi, amate. Hál loi biya goríbolla. Hál loi biya goríbolla, bafore hóbor hoiyé de. Accá, hon sai, hál loi biya goran nam Islamic coriyotor maze jaiz asé né? Dóro gorí hona ba, jaiz nái. Hál loi zettót maze biya goríbolla bóli sailo, bafe hoódde, "Ó fut, hála hoódde ibare biya gorá no za. Coriyotor maze zibon bór zodi cesta goró dóile yó hál loiyóre biya goríbar moto cúzuk nái." En zettót maze hoóilo, fuaye hoódde bóle, "Baf zuab di faijjum de, ma zuab di faijjum de, attiyo sozon zuab di félai faijjum de. Zar loiyóre hotá hoilam, íbar loiyóre biya cádi óibo de, tuáñra razi óile óiba, razi noóile noóiba, añí hámaha biya goijjum." En hoiyóre bóle hálare biya gori félai de, bafor hotá no maniyóre biya gorillo. Ki cíkka de? No mate. Ki cíkka de? Daktori cíkka de. Ki cíkka de? Daktor boinné de 4 lokko tiya beton, bái 5 lokko beton. 3000 tiya beton háiyore moulovi sáb boinné de bái honódin hála biya goribo ni? Endilla handa zettót maze óile musolmanor jamaat ól bafe gori duñri duñri óre. Imam sáheb zibá hí zuab no diyóre duñrai dile íbar hañsé zaiyóre hoódde bóle, "Ó huzur, galeban onor loi uggwá torkatorki dilam, añí óite dui bosór age añár fua daktor boni razi, decót maze aiyóre 5 lokko tiya beton far, thík asé. Añár fuaye aziya añár háli aní íbar hálare biya gori félaiye." Honó kiyór manai no fari. Dini cíkka dile laf ne náki guná re bái? Dini cíkka no táke de óile nomaz ki jinis no zane. Dini cíkka no zane de óile endilla gibot hára no zane, gibot gorat táke. Dini cíkka no cíke de óile, dini cíkka no fare de óile nomaz fora no sine, ruza raga no sine. Romzanor maze fordar bútore táiyore lof lof hái fare, dini cíkka no táke de óile. E hotá Allah formade, 5 lokko tiya beton háibolla gori fire dhorai gori, fokirire dhorai gori, fuaware duniyair maze zane kotol gori dili. Allah formade, "Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq." Fokirire dhore, fuain sáin dhore, dini cíkka no diyóre kotol no goriba. Kiyólla hoi faro né, feçot táite fua zibá kotol gori félai, mari félai. Duniyair maze otóba zemon uggwá fuare fuain beci hoiyóre zorai di félai de óile, fua uwá jonnotot soli zaibo, baffa jahannamot zaibo, Allah zodi koma no gore de óile. Kintu fua zibáre cíkka no dowa, íba yí kiyamotor maçot maze Allah pak forwardegar alomor dorbarot zai, Allahr hoibo de, "Ó Allah, duniyair maze nomaz no forilam, duniyair maze ruza no raki, duniyair maze táka obostár maze beci beci gibot goijjilam, duniyair maze táka obostár maze maincóttun mari háilam, duniyair maze táka obostár maze maincóttun guc háilam, cud háilam. Kiyólla hoi faro né Allah, nomaz no forile ki guná de no zanitam, ruza no rakile ki guná de no zanitam, cud háile ki guná de no zanitam, endilla guc háile ki guná de no zanitam Allah. Dini cíkka no cíki de tolla iyanor harone añáttun jahannamot soli za forer, thík asé. Allah, duniyair maze añáttun uggwá baf accíl, ai Allah, duniyair maze añáttun uggwá ma accíl, ai Allah, duniyait táka obostár maze añáttun uggwá boro bái accíl, Allah, tara saito bóle añáre dini cíkka loi cíkkito banai félaitou." Ai Allah, kiyamotor maçot hátor maze hóra asé, théngor maze beri asé. Ai Allah, kiyamotor maçot maze honó mikká zaibar moto cuzuk nai. Ai Allah, tor dorbaror maze dara hái gilam boi. Ai Allah, jahannamot zaiyum, thík asé, jahannamot zaiyum, thík asé. Aijja tor kiyamotor maçot maze Allah, añí uggwá tottún sual goribolla buli sai. Ai Allah, tor hañsé añí uggwá sual gorilam. Ai Allah, añár bafe saito buli añáre dini cíkkito banai félaitou. Ai Allah, añár boro báiye saito buli dini cíkkito banai félaitou. Ai Allah, añár boro báiyor galir harone, bafor galir harone añáttu aijja jahannamot za foredde. Ai Allah, tuáñr hañsé abedon gorilam. Ai Allah, añáre zodi dui bosórolla jahannamot dór de óile, ai Allah, tuáñr hañsé abedon gorillam, añár bafore sair bosór diba. Añáre dui bosór dile añár bafore sair bosór. Añár hoiddé Allah formadde. Allah pak forwardegar alome formadde. Fua ibá buli Allahr mikká firi hoibo de, "Rabbana atihim di'fayni minal adab, Rabbana atihim di'fayni minal adabi wal'anhum la'nan kabira." Ai Allah, añár bafore añáttun bare dabol gori azab dibi. Allah pak forwardegar alom, e tuáñr maze bóle ferestar maiddome bafore yó áte thénge hóra di félaibo. Nauzubillah, na bái? Ó musolmanor jamaat ól, ó Balukhalir kemnainor báiyain, fuain sáin dhore dini cíkka no dór de óile, bec bec thiañ hái fariba, bec bec thiañ háibolla aca gori táikko niki, bec bec thiañ háibolla aca gori táikko niki? Moulana sáheb zibá asé, íbaye bafore bukot bazai ore raibó de. Musolmanor jamaat ól, fohór goridde noi, añára ancto báiyor maze boro bái zibá accíl, íba alem accíl, duniyaittún entekal ói giyé goi. Moulana Abu Taher sáheb rahmatullahi alaihi duniyaittún furai giyé goi. Yar baade abar añí uggwá alem bonilam, maincé alem hoi dhake, fohór goridde noi, yar baade añár uggwá cóço bái bosór doura fori. Añára mouloi sáb óilde tin zon, yar baade ar bad baki báiyain beggún biya gori ore baf mare no raki, baf ma kúci añár hátor maze asé, alhamdulillah, tumma alhamdulillah. Za fai ta taralla buli ore bebosta gori. Musolmanor jamaat ól, baf mare dóri raiba. Fuain sáin dhore alem banaiyo de óile, ma baf hoódde tuáñra ze tará ma baf boni táikko, fuain sáin dhorttún zodi hédmot faito mone sai, tuñí fuain sáin dhore alem banaiba, zebábe kodor gora fore tuáñrare kodor goribo. Musolmanor jamaat ól, kiyólla hoi faro né? Fuain sáin dhore alem banaiyo de óile, alem íbaye to zane, Allah pak forwardegar alome Kurane pakor maze formadde, tará ma baf zodi lof faiyo de óile, burar obostar maze ma bafore uf no hoiba, ma bafor loi ore mili táiba, ma bafore dile mudua mustahek boni faijjo de óile, duniyair maze yó cánti faiba, ahérator maze yó jonnot fai zaiba. Allahr nobiye formadde, رغم أنفه ثم رغم أنفه ثم رغم أنفه من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة. Allahr nobiye formadde, ze hono kiyé zodi ma baf duni zonor otóba ek zonore burar obostar maze lof fai baade ma bafor hédmot gorí ore jonnot hámai no fare de óile, Allahr nobiye formadde, manúic íba halak, manúic íba halak. Manúic íba halak óile ki hoódde? Íba ma bafor kodor hub buzibo de mone, zattú dini cíkka asé. Ehón Allah buli Allah formadde, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Fokirir dhore, fuain sáin dhore kotol no goriba, uggwá óilde bastob kotol gora, ar uggwá óilde asole kotol gora noó. Ar uggwá óilde duniyait maze ziyáta rakiyóre ahératot maze kotol gora. Foila surotot maze fua ziba asé ibá jonnotot zai. Fua ziba asé ibá ferot aiyóre kotol goríle jonnotot zaibo. Duniyait maze zibito táka obostát maze fua zodi ziyáta obostát rakiyóre tuñí zodi kotol goijjó de óile, mozlum hísabe jonnotot zaibo. Kintu tuñí zodi fuare cíkka no diyóre, dini cíkka no diyóre zodi kotol goijjó de óile, fua ibá yó jahannamot zaibo, tuñí yó jahannamot zaiba. Mane naki noó? Tuñí zodi fuare cíkka no di kotol goijjó de óile, tuñí yó jahannamot, fua yó kiyót? Jahannamot. Ehón Allah buli kotol hon no boro bái? No matiró. Kotol hon no boro? Duniyait maze zorai di kotol goríle, difu mari kotol goríle, kotol ibá boro né? Naki kiyamotor maidonot maze fuare jahannamor mustahek banai dila de kotol ibá beci boro? Uibár maze tuñí jahannamot zaiba, tuáñr fua ibá jonnotot zaibo. Kintu e surotot maze tuñí yó jahannamot, fua yó jahannamot. Allah rabe beggúnore buzi buzi amol gori faribálla toufik inayat formok, boro gori hoó amin. Ehón Allah buli fuain sáindore cíkkar bebosta goron dorhar. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formaiye de fuain sáindore kotol no goriba. Allar nobi e formaiye de fuain sáindore cíkka diba, fuain sáindore cíkka diba. Allar nobi e hadisot maze formaiye de, "مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين." Fuain sáindore nomazor lá hukum goriba, nomazor lá hukum goriba. Ze obostát maze, wa haliya, uzu tara buzibo, talibe elom ókkole buzibo. "وهم أبناء سبع سنين." Fuain sáin ze obostát maze 7 bosór óibo, 7 bosóror obostát maze fuain sáindore dini cíkka diba, nomazor hukum goriba. Musolmanor jamaat, 7 bosóror maze nomaz fora forot de óile dini cíkka otometik dorhar. Dini cíkka no zanor de nomaz fora zaibo na? Nomaz fora, nomaz foribálla, nomazor faraid, nomazor wajibat, nomazor sunnot ókkol, nomazor mustahabbat ókkol zana foribo na naki no foribo? Buza giyé de óile hadisottún icarattún buza za de, fuain sáindore 7 bosóror age nomazor masala masail somporke bafmattún cíkka donnan wajib, wajib, wajib. Ehón Allah, fottek ma baf ókkolore Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam e huciyar gori de de, ó duniyait maze ma baf boinno de bái, ain, hon gori huciyar, fuain sáindore 7 bosór óile nomazor lá hukum goriba. Yá uri uri zarbe de, zarbe de naki zarbe de? Ni zarbe de, zarbe de naki zarbe, ni zarbe de? Ni zarbe de, hona ni zarbe de, na, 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 na. Allah añrare hefazot gorouk, boro gori hoó amin. Boro goitta cómot ar kessú, 4-5 minit ani sóbor gori farim de, inshaAllah. Allah rabe beggúnore kobul gorouk, boro gori hoó amin. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formaiye de, "مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين." Ze obostát maze fuain 7 bosór óibo, 7 bosór óile fuain sáindore nomazor lá hukum goriba. "Ó fut, nomazor mikká zai goi, añí nomaz fori faille burar obostá, tui kiyá fori no fatti? Ó fut, añár fuañti zai, no zanile añí zendilla gorí, endilla goribi." En hoi hoiyóre mosjidor maze fuañti anibolla añí hoiddé naki somosto duniya ar ahérator sordar Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoiyé de bái. Allar nobiye hoiyé de, "مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين." "واضربوهم عليها," fuain sáindore mariba. Fuain sáindore torbiyaton mariba, no fare fán, no bánge fán gori mariba. Ze obostát maze fuain 10 bosór óibo, nomaz no forile, fuaindore fiçai diba. Nomaz no forer de óile fuain sáindore ki dito hoó de Allar nobiye? Fiçai dito hoó de. Ó bála falir bái, ain, honodin fuain sáinde 10 bosóijja fuaye nomaz no fore buli hoiyóre honodin hono ma bafe fiçai den dilla asó né? Taile yó atikka 99% maincé fuain sáinde 10 bosór óile nomaz no fore de óile kualor samut daina no gore de, 100%. Marile yó cótkara ekzone marer de. Allah rabe beggúnore, fottek zonore, ei somane 10 bosór óile fuain sáindore torbiyaton no fare fán, no bánge fán goriyóre, torbiyaton fuain sáindore fiçai di diyóre nomaz mukí banai faribálla toufik inayat formok, boro gori hoó amin. Ehón Allah, Allar nobi formaiye de, "واضربوهم عليها وهم أبناء عشر سنين." Ze obostát maze fuain sáin 10 bosór ói zaibo, fuain sáindore nomazor lá halka fatla mari diba. Fuain sáindore mariyóre cíkka diba nomaz foribálla buli. Yar bade fuain sáindottún zettót maze akól bondo óibo, akól zettót maze óibo, fuain sáindore madrasar maze fathai diba, hefzohanat maze fathai diba, fathai diyóre tuáñr laf, fuare laf. Tuáñr fua ibáre duniyait táka obostát maze hono giyé zodi uggwá bari maijje de óile, musolmanor jamaat ókkol, nizor bafmattún ekka háraf lage naki beci háraf lage bái? Nizor fua ibáttún zodi gas zori uiththé de óile, ma bafor foran sulor age soli zai. Musolmanor jamaat ókkol, fuattún zodi háñcani beram ódde óile, ma bafottún háñdara nai ebon no dóre. Duniyar agunor maze fua zodi ekka gori fuijje de óile, ma baf háñda cúru gore. Kiyamotor maidonot maze duniyar agunottún bare 70 gún gorom. Endilla agunor maze fua zolibo de, yíanor zodi ma bafottún rokkái to buli nomazor mikká ma bafe cesta gori rainto naki no rainto bái? Ehón Allah, Allah rabe beggúnore fuain sáindore ador gorar moto ador bon banai do. Allah saile fare naki no fare bái? Ehón Allah fuain sáindore cíkka dibálla cesta goriba, fuain sáindore madrasat dibálla cesta goriba. Onorar fisottún, dán facottún, bám facottún asé de, inore ki hoó de? Madrasa hoó de. Ei madrasar maze dile tuáñr laf, tuáñr fuare laf. Subhanallah, hon na bái? Kiyamotor maidonot maze musolmanor jamaat ókkol, tuñí zettót maze bazi zaiba goi, tuáñr fuare tuñí fonná foraiyóre bekar mone goijjó naki, bekar mone goijjó naki? Tuáñr fuaye Allar dorbaror maze abedon goribo, tuáñr fuaye Allar hañse dorhasto goribo, "Malik, añár bafe duniyait maze táka obostát maze nize no háiyóre añáre hábaile. Ó Allah, añár bafe duniyait maze Idor din beinna madrasattún, endilla gorottún bair no óiyore, Imam sáhebe bar bar elan gorédde, Idor nomaz cúru gora zar buli hoiyóre elan gorédde, ar baffa bainno de, ó Allah, ki Allah hoi faron ni?" Añár bafottún uggwá gom sai bazu no accíl, gom mikká gori ekkán lungi no accíl, uggwá tufi no accíl. Ó Allah, añár bafe fára lungi findi, ó Allah, añár bafe fára bazu gadi, ó Allah, añár bafe fára tufi foriyóre zibon háraiyóre Bormar maze táka obostár maze añáre hári hári thengot talla zin asíl, fainna abar beçar dikká gil goi. Ó Allah, edún hosto gori gori óre añáre faillí, añáre fonná foraillí, nize no háiyóre muçi soillí óre añár maye. Ó Allah, duniyait táka obostár maze añáre fonná foraillí, en hoiyóre Allah pak Forwardigare alomore hoibo de, "Ó Allah, añí aga aga jonnotot zaitam no, añár baforeyó jonnot diya foribo." Háre hoibo de? Allaré hoibo de. Ó, ziba háfez sáb banaiyó, alem banaiyó, Kuran fori zana de ibare Allar fokkottún elan goribo, gucona dibo, ken hoibo? يقال لصاحب القرآن. Kuran walaré hoibo de, Allah pak Forwardigare alomor fokkottún kuduruti babe Allah hoibo de, "اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا." Ó háfez sáheb, ó alem sáheb, tuñí forat táko, ar uçat táko, forat táko, uçat táko. Hoçé uçibo de? Amate hoçé uçibo de? Jonnotot, jonnotot, hono bái, jonnotot uçte hoó de Allah. "اقرأ وارتق." Ó háfez sáheb, forat táko, ar uçat táko. "كما كنت ترتل", tortilor sáte foro, tortilor sáte foro. "كما كنت ترتل في الدنيا", zendilla niki duniyait táka obostár maze tortilor sáte forita. Musolmanor jamat ol, mosjidor mehrabor maze, Romzanor maze háfez sáhebe tortilor sáte Kuran telawot gorile ekka ekka gom lage, musolmanor jamat ol, beci gom lage sai. Endilla gori tortilor sáte foitte hoile Allah pak Forwardigare alomor hañse sual goribo, "Malik, añáre tendilla ekkán jonnotor maze uçibálla buli hoile hoddur foijjonto uça foribo?" En hoibar sáte sáte Allah pak Forwardigare alom fua ibare hoibo de, "Háfez sáheb, فإن منزلك عند آخر آية تقرأها." Tuáñr hestan hoçé hoi faro ni? Ói ayat foijjonto zaiyóre foóñsiba goi jonnotor uore, ze ayatot zaiyóre tuñí bazi zaiba, dur foijjonto soli zaiba. Musolmanor jamat ol, huzure yó, Moulana Kobir sáheb huzure yó zuhuror fore hoiye Kuran Corifor maze ayat 6666 ayat, 6666 tala jonnotor maze. Ek ayat ek ayat foriba, háfez sáhebe ek ayat foriba, ek tala uçibo. Endilla uçte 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 uçte, musolmanor jamat ol, 6666 tala uore uçi goi faribo de. En hoile Allaré hoibo de, "Ó Malik, añí aga aga jonnotot uçtam no, añár zagir zareyó jonnot diya foribo." Ó Bálahálir bái, Madrasa Abraror atafacor bái, ó ma boin ol, zagir raikko de gunar daze mone goron niki? 12 kezi, 13 kezi solottún, solottún duwa zagir fora dilam, gunar daze mone goron niki? Kiyamotor maçor maze fuwai baiye tuáñlla buli Allar hañse abedon gori, añár zagirni sára, zagir sára jonnotot zaitam no, en hoiyóre kuñt dóribar sáte sáte tuáñre só fuwai baiye jonnot foijjonto foóñsibo. Subhanallah, Allah. Fuwai baiye hoi, no uçibo de. Allah pak Forwardigare alomor nobiye hadis corifor maze yián hoór, fuaindóre fonná foraile hoddúr laf sóna. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت لهم النار." Allar nobiye formadde, ze honó uggwá maincé duniyait táka obostár maze Kuranore foribo, abar Kurane halal hoiyé de inore halal mani loibo, haram hoiyé de inore haram mani loibo, yáni Kurane za goitte hoiyé ta goribo, za saitté hoiyé ta saribo. Endilla gori zodi honó uggwá maincé Kuran Corif fori faijje de óile, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame forman de, Allaye bóle gucona dibo, أدخله الله الجنة, feresta ókkolore hoibo de, e fua ibare, Kuran foróinna manúc ibare jonnotor maze dhukai do, jonnotor maze dhukai do. En hoibar sáte sáte fua iba bóle jonnotor maze dhukibar somot maze kualor samila goribo de, yián Allah bóle, Allah pak Forwardigare alomor nobiye forman de, وشفعه في عشرة من أهل بيته, e fua ibare bóle nizor ahle bait mani nizor foribaror bútottún 10 wá manúcolla yó sufaric goribolla pawar diya zaibo. شفعه, ibare sufaric goribolla ki diya zaibo? Pawar diya zaibo sufaric goribolla. Háfez sáheb, háfez sáheb, Allah, pawar diya zaibo, sufaric goribolla. En hoile Allah hoibo de, thík asé, sufaric gor, harahar nite mone hoó de. Kiyamotor maçor maze Allah ejazot no dile honó kiyé sufaric goribolla buli re pawar asé? Allar nobi Allar ejazot sára sufaric gori faribo? من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Allar nobir hañse, Allar hañse, ene, Allar permission sára, ejazot sára honó kiyé sufaric goribar moto khomota no raké. Ina ami naki Allah hoibo de. Allar nobir uore sufaric gora ejazot diya foribo. Makame Mahmudor maze zaiyore zettót maze sujdat fori zaibo, kiyamotor maçor maze manúc ókkol hai hai goribo de somot maze, ya nafsi, ya nafsi goribo de somot maze, baf ma ttu dai zaibo, ma baf ttu dai zaibo, fuain sainna ttu baf ma dai zaibo. Ene fuain sainna Allar de, ó fudu hoi hoi re kulor loi abba de, fua ibare kiyamotor maçor maze dile, ar dhak ttu dun diba de. Añí hoiddin naki Allaye hoó de, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Zar tension loite guribo de, bou ore sinta no dibo. Ene ki duniyair maze táka obosta, bou bou hoi goran di firi de, kintu bou ore kiyamotor maçot dile, ar dhak ttu dai zaibo. Baf dekile, baf zodi fuare dorot dile, hoó, kiyamotor maçor maze aijja beci hostot fori gelam goi, tui ó to beci dur modda de hazar, ekkán sowabolla buli añí jonnot zainna fari de. En zodi hoó de óile, fuaye zodi endilla mikká mar há ki hoó de, gada mar há mikká hoó de óile, Allahu Akbar. Hoibo de, ken? Ó, kintu duniyair maze baf uggwá accíl, thík asé, kintu tuáñre to añí no sini, en hoi re dhak fari zaibo. Nauzubillah, hoiben na ba? E obostár maze Allar nobi Makame Mahmudor maze sójdat fori, ummoti, ummoti goríbou de cómot, Allah pak Porwardigare alome nizor habibore tuaibou de cómot maze Makame Mahmudor maze, zettót maze information faibo, Allah pak Porwardigare alome kuduruti bábe nobi karim sallallahu alaihi wasallamore hoibou de, "يا محمد ارفع رأسك." Ó Muhammad, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore hoibou de, "Mata tulo, tuáñr mata tulo, واشفع, سل تسأل." Tuñí sual goró, تعط, tuáñre diya zaibou, za kúziba ta diya zaibou. En hoibar sáte sáte Allar hoibar, Allah, añár ummot ókkol beci hostot asé, jonnot diya óile jonnot do, jahannamot diya óile jahannamot do, Allah, hisab kitab cúru gorí dé. Subhanallah, banda bái. Ejazot loi hoiyé dé, naki ejazot sára? No matilo ká? Ejazot loi hoiyé, Allah, "من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه." Ejazot sára Allar hañsé gal goríbar moto honó sujug nái. E hafez sáb ore zettót maze permission dibou, ejazot dibou, hafez sáb e dóribo. Óile cúruttu baffa daki dibou. Subhanallah, bái, bái. Ek nombor serial ot baf. Dui nombor, "وشفعه في عشرة من أهل بيته." Nizor ahle baitottún baffa zodi jonnot fai de óile, bafore bad di felaibou. Baf bad diyóre ar 10 zonore loibou de. Subhanallah, bái, bái. Bafe jonnot faiye, maye jonnot faiye, zagir zaye jonnot faiye, zagir niye jonnot faiye, dadaye jonnot faiye, dadiye jonnot faiye, nanaye jonnot faiye, naniye jonnot faiye, bekkúne jonnot faiye. Un jonnotor zogoi, un bad dilam. Yar bade nizor foribarottún ar 10 zon basi zaibou. Subhanallah, bái, bái. Kiyólla de? "كلهم قد وجبت لهم النار." 10 zonolla cufaric goríbou de, 10 zonolla jahannam wajib ói giyé de. Endilla maincóre Allar hañsé dorhast goríyore, cufaric goríyore jonnotor mustahek banaibo de. Subhanallah. Dóribo hoila cúruttu. Abba hoór de, en hoi abbure dakiyore, "Ai, jonnotot zaigói." Subhanallah. Mare dakibo, ma wa daki dibou. Zagir zare dakibo, zagir za wa loilo. Zaginnire daki dilo, "Ó zaginni, ó ma hála ókkol, zaginni ókkol. Gom gorí hán gorí fúno. Madrasar talibe elom zagi rakibálla cesta goríba. Nize no háiyore hábaibálla cesta goríba. Kiyamotor maidan maze gilaful furibou." Subhanallah. En lad de. Hé, lad de. Allar hañsé jonnot mana eto sóhoj no. Fús foriyóre kurul mari dibo, totto dana hoiba. Allah añáre kobul gorí louk, boro gorí hoiye amin. Bafore loibou, mare loibou, hozan óiye? No matilo ká? Dui zon. Zagir zare loilo, zaginnire loilo, hozan óiye? Iín muhaddisine keramor formate 10 zon honnún. Yar bade zaiyóre dadare loilo, dadire loilo, hoiye? Sóiy zon. Nanare loilo, nanire loilo, hozan óiye? Hozan óiye? Ancto zon. Yar bade zaiyóre onor nizor foribaror bútottún onor boro báire loittare, boro bóinore loittare. Endilla bazo muhaddisine keramor formate de, zer fua din lowa, hafez sábore, hafez moloi zamai dibálla, zular buli hoiyore. En kengom fua, en kengom fua hoidiya, ekkán coye ro wa, coye mani bole corno, ro mani bole fata. Iín cíki dekka gorí, añí no aiyé. Coye ro wa longi loi dille, gifini gonzi loi dille, maltini sentar 3500 tiañ di loi dille, fua iín no loto. Ó mamu, añí no loiyum. Añí onor zer fua beya goitto saidde. Añáre Kuran hadis sommaide. Onor sogor pani felaiyore. Maltini sentar loi din cíki di noi. Subhanallah, Allah. Ya hodún aine honna boijje de. Itar ammai dugga boli balaiye man. Añár boro hode 5 lokko tiañ diya foribo. Corno iín 5 tikel diya foribo. Janar bari, janar bari, janar bari. Allah añáre beggúnore kobul gorí louk, boro gorí hoiye amin. Janar bari buijje de, kuar louk. Kuar louk mai janar bari buijje de. Ken honna buri ar 5 lokko tiañ? Honna buri ar tudu tikel, tuáñr tudu tikel. Honna buijje de no. Maincór raibálla alom hoiye de. Dor maincór zer fua biya goríbálla alom hoiye de. Tor kuar louk mai janar bari, hundor bari buijje. Etihas añára ki loi sóngoi? Añí hoiddé no. Añára elakar maze zaiyóre gonguri fusari gorí sóngoi, biya kibabe buijje de. Etolla gorafari gorí de. Hén hoiye de. Hé? Ór óriye dakile, subhanallah, no banda bái. Ya, ór óri banai, ór óriye, zer fua bafe sinta gora. Uggwá hafez alem ki dibálla, zamai dibálla. Kúb arzu lage, ó ba, foran fari zagoi. Kuruta deile foran fari zagoi de. Jubba deile foran fari zagoi de. Fori deile foran fari zagoi de. Uggwá hafez alem, añárar ki hode zamai dibálla. Kúb arzu accíl, ehón asé arzu. Corno sanor dikka zer fua asé, cíkka mari ala, añárar ki hode, buttek kenor maze, uttom añára zer fua. Kintu zot din no fari de tolla buli, añára zer fua uggwá hafez alem zamai din no fari de. Endilla zodi añárar foribec ói táke de óile, already óiye naki no óiye? Añárar kualor maze gilaful fuijje naki kual wa fari giyé de? Wa fari giyé de. Ehón maze cótkara 99 zon endilla ói giyé. Allah añáre beggúnore kobul gorí louk, boro gorí hoiye amin. Tóile hon sai, ma baf hozan óiye? Dui zon. Dada dadi hozan óiye? Sair zon. Nana nani hozan óiye? Sóiy zon. Zagir za zaginni hozan óiye? Ancto zon. Hór hóri, hór hóri. Ó ma, razi attule titule, maikor awaz zeddur giyé, eddur foijjonto zer fua uggwá manúc gorí felaiyé, Allah. Hafez alem, óin hái ar agiyum de, to uggwá hafez alem diyum de. Dibac cót zaiba, zoutuk no dóile, endilla hafez alem dibálla dorhar nái. Uggwá gom mika ami sábor dile bout bála óibo. Allah añáre beggúnore kobul gorí louk, boro gorí hoiye amin. وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت لهم النار. Jahannam wajib ói giyé de, 10 cót maincóre, hás sai dóri dóri yóre, zonjir kuáñi, siyol kuáñi, beri kuáñi, hora kuáñi yóre, jonnotor mikká loi zaibálla. Allah fawa dibo de, general cíkkito óile, doktor bonile, onor ingrazi cíkile, naki dini cíkka cíkile? Ek hotá Allah, dini cíkka zodi diyo de óile tuáñr laf, no diyo de óile tuñí yó nare takbir di jahannamot zai fariba. Allah añáre beggúnore hefazot gorók, boro gorí hoiye amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.